E che gera na dona che le ciapea senpre de lora. Lu el fea ciuca, rivea a casa, ma l'era mia Toni, quel lì. L'era Bepi. Bepi, Bepi, che lì Bepi, e l'era scantrio, magro, sfenìo, ma lu tornea omo, no? Eco, bevea. Lora ciò, le done fea che quando acontecea cusì? Ndea a parlar col prete. Che l'era tipo un'autorità, ma el prete l'era, el prete l'era tuto. Sì. E el prete scolta qua, scolta Maria, scolta Rosina, Bepina, Josefina, Bambina. Savea de tuti. Ma varda, e el ga dito: "Asseme a mi che adeso domenega ta mesa, ciò, domenega ta mesa." Ah, lu el ga preparà el sermon. Ah, el ga preparà el sermon, che mi ghe finco. Valtri che bevè tanto, che ve tornè omini! E che parè via le done de casa, i vostri fioi, eh? Bisogna che lo savei che qua inte el Brasil more, cada 5 minuti more un brasilian. Par causa dela... Par causa del spirito, de caciasa e graspa. Che ga dito? Do in fondo ta cesa ghe gera Bepi là. Bepi pronto: "No go problema gnanca un, mi son talian." Sì, l'era brasilian. No me voleva saver. Eh, no. Che gapa, sì, ciò. Ah, alora mi sta, ciò, sguelto, el prete mia contento. Ah, el prete. Varda, ti, asseme a mi co lì, no? Ga ciapà due fiaschi, cusita, eco, due fiaschi cusì. Sì. E un el ga metesto rento acua e un el ga metesto... Ah, el ga fato tipo na demostrasion, ta cesa. Oh, ma ti pensa. Lu volea provar che bisogna che fese là, se là de bever. Ah, l'è ndà preparà, sì, sì, adeso go capìo. Alora el ga metesto un fiasco, el ga metesto acua e un altro qua, spirito. E spirito che lu ga dito, gera graspa. Parché a graspa l'è forte. Alora un acua e un graspa. E ghe dise: "Bon, vardè qua adeso. Qua ghe n'è acua, va ben?" Ah, sì. E qua ghe n'è spirito, va ben? Adeso vardè, ciapa na mignoca. Na mignoca. Che gavea mignoca lì? Sì, che gavea mignocheta, buta rento te l'acua, a mignoca, in qua, in là, in qua, in là, in qua, in là, in qua, in là. Ciapa n'antra mignoca, buta rento te a graspa, a mignoca che ga fato vra, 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 ndata a fermarse drita do in fondo, che l'altra ancora, ciò, che l'altra, e quela de a graspa, qua ga mergulià fin co no cavaco, no? E lu, el prete ghe ga dito: "E adeso, valtri, che conclusion tireo?" E Bepi là che el vardea. E Bepi firme e ga dito: "A lì che me rifiro." Ah, el ga... E el prete ghe ga dito: "Dixito che ti, Bepi, con quel che te ga visto?" "Mi dixo che a graspa a copa i vermi." Fa che a dirti, ah. Guadagnà de novo, vol dir. Guadagnà n'altra volta. Dio, na santa. Ciò, ma el prete mia contento. Ah, el ga... No, mia ancora contento. Volere fare, tipo. Sì, l'è cosita, eh. Ah, speta, ti. Tira via tuto lì, e a mesa là tuti in pie, tuti coi ocioni grosi cusì, da vardar contra el prete. Che altro, no? Nisun ndea contra i preti na volta. I preti ga senpre rason, no? E ciapa due baldi, due baldi, ma ghe gera gnente rento. Ma lu el ga dito cosita: "Varda qua. Adeso scolteme ben." Sì. Qua ghe n'è acua. E qua ghe n'è graspa. Va ben? Ah, el ga... Se vien rento un mul qua, un mul, sì, pien de sen, el beve acua o el beve graspa? Silensio absoluto, nisun ga respondesto. E Bepi anca, eh. Bepi no tasi, Bepi chieto. E el ga dito: "Mi cato che el mul beve acua." Ah, el salta fora, sì. "Ah! Ah, Bepi, adeso semo drio capirse, ah! Scolta, adeso dime, parché che el mul el va a bever acua?" "Eh, parché l'è un mul."